Khe skang ther wo nini mmung sa sa khna rimai ha sing khe? Aini mmung khe Bandarung Reang. Acha. Khe, khnamo dei ha sing khe tini nokha 21 ma, Mongolbar nongphi ha, Mongolbar nokha 21 ma, July tal bosi 2026 ma wo tini school thanng thing yo nini bsayouh ni gonthona samung ha chung khnamo, pura puri khe chung khnasouh ya, kaham khe sisouh ya ong ye tongmo ni karon wo, nung sisa bo ni kautma wo detail khe ye, sisa sa ye khna rimai ha sing khe. Tini phuaing yo khe, aini bsayouh khe, chung le suthai se bahcha ya pho. Arphuh bung khe sob somoi se chung bahcha ya pho, bini time khe bung thanng ou. Hing khe bung thanngmo khe bini broi hapa rao pho no bini loge yo thanng ya tini yo khe. Hing khe thanng ya hing khe bung khe school thanngmo, thanng tongmo ba pal mai nang ya pho no bung saang pho thanng ha. Hing khe thanng khe, abo kaingsi ramo souhphuh wo khe, gari naisao ye tong mi. Khe gari naisao ye tong khe, taoh samo abo high speed de, Alto de hingma abo gari, uaingsa rao klangnoi khe ka ye phai ha. Khe phai khe, bung khe uaingsa rao khe nuh khe, kaya ma no tongnai ha hing ye choung tong ha pho. Hing khe choung tong khe arphuh a uaingsa rao pho no pa saingphi mi. Khe pa saingphi khe, kaphai di, kaphai di, pa saingphi khe, kasi ya thannglai sti hing samo no, kaphai di, kaphai di, nung ka khe chung asirbad mai nai sei, hing ya khe brouh kaham se ong nai nai, hing choung ye bung pho, sa ye no ka thanng ha hing se khe. Khe ka thanng khe, pa no thanng ha, thanng khe, abo Roman school, aro souh khe, boro de nini school hing sung pho bung no. Abo khe, boro le ang le hah ya, ano obo Great India Talent School wo se hah ou hing sa khe, o hing khe tuinang khlai thanng ha na koi. Tuinang khlai thanng khe, abo lama sisa ha, mainai lama kchar ha na koi. Blung di ni ma tongphi mle karo wo. Sisa aro, ha, ma hing ye thuluh luh khe ma abo babro souh khe, mkong rao akhe mihih sa ha na koi bung no, are sa ha na koi mkong rao mihih sa khe, mpha song ma song le Bangla rao de mai hing sung pho. Abo bini samo uaingsa bura pho keha achouh tong phung ha koi. Hing khe mkong rao wo akhe mihih sa khe, abo khe abo driver se mihih sa pho gari mthaoh cho khe ye. Hing khe abo uaingsa bura pho no yaktouh rao rom hing pho. Hing khe abo ni bung gari ka ye tongmo ni somoi yo le nsai ou le driver samo de achouh khe uklau wo de achouh. Uklau wo, abo uaingsa bura ni samo, abo se driver se gari sa thaoh cho khe ye, mkong rao mihih hing pho. Hing khe koi emne koi bung khe asuh Bangla rao no khe mphom chithaih ya. Hing khe, Hindi rao khe le mai ou. Abo no koi mainai, local de sornathi de hing no sung pho. Abo khe ye local se hing sa ha na koi bung khe aro pho. Hing khe par thanng ha, par thanng khe, abo matang brao ni school sam yag khrai souh ha na koi, aro khe muiya khuhnai rao pho no brouh tong pho. Hing khe tong khe, bung khe koi lachimo bai krimo bai waiha pho bodei rao khe bung bung ja ya. Abo khe hing khe par thanng khe aro babro souh khe gari pho speed khe chalao ye tuinang pho. Chini loge thanng nai hing ye. Hing khe gari khe bung khe kri ja ye no, akhe doka phsao ni hing ye khe tong ha na koi, brang mthaoh nang ya hing khe, baihkhlai pho khaih nai hing ye. Hing khe, aboro khe brouh being lama wo bahcha sao ye brouh thanngnaima baha kma ha khe, yaksong sa sao ha pho. Hing khe abo brouh yaksong sa saonai rao ni lai ye pho se, aini bsayouh no khe chalao tuinang thanng sao ha gari se speed khe ye. Khe chalao tuinang thanng khe jang bung, abo lama khe group gra khe tong pho, lama group gra khe tong khe, aboro khe sisa thaoh chodoi khe khe, bung gari ekdom speed khe yak ma tang khe, doka phsao ye baihkhlai ha. Baihkhlai pho khe yak jora wo kchak rom ruh pho abo uaingsa. Akhe song mi khe taoh khe yakong rao pho sapai tong na khe bini. Khe nsayouh khe Great Talent English Medium School wo khe class bsa pore? Class 6 pore ou ne? Khe bini bosi le bsa hang no? Bini bosi khe 14 bosor, 3 mas. 14 bosor khe bosi kholpheh, bosi 14 ha na ne? Khe, nrao tongmo para khe? Chung tongmo para khe Salka Gos, para kta no hing yag ou, Purbelari pho tong wo khe wa, ma tang khe slai yag mi Salka Gosiram hing yag ou. Khe nrao le bo ni kautma wo tre tre chini Bru YBA rao pho tong ou, tatma pho tong ou, khe police station rao wo le nrao le siri siri phi ha? Chung YBA rao no pho no siri ha, YBA rao no siri pai pore yo, taoh oro chung phai ye, janai phai mano. Ananda police station no phai ye, police station no phai ye, FIR khe phai mklai ha na ne? Sa FIR rao le khelai nang na le? Khe ha. Acha.